Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hama? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umaru Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, hunkuna mo, iri kande araŋ se araŋ wane WhatsApp wo ra hari fo kaŋ iri bay kaŋ manti boro kulu no ga bay. To, inshallah, hunkuna da ni gana dalla-dalla iri wane hunkuna video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine da ni ga ba ma message sambu, ba boro 100 se no ga ba day ni ga hin ka sambu i se, ba boro 100 se no ga ba day ni ga hin ka sambu i se, en même temps a ma koy kulu do kaŋ manti nda groupe. Message kaŋ ni ga ba ma sambu, ni ga bay kaŋ boro ne da boro ne, i kulu message ize follonka day ni ga ba ma sambu i se. Mate kaŋ cine ni wane, da ni ba ni boŋ ni wane nimerey kulu kaŋ go ni wane cellulaire, WhatsApp boŋ, contact boŋ, ni ga hin ka message sambu i se. A folloŋ, a folloŋ day ni ga hantum a ma koy i kulu marganta do sorro folloŋ. Inshallah, nga no iri ga cabe ni se. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di sohõ, ni ga furo ni wane WhatsApp wo ra ya-cine, mate kaŋ cine WhatsApp iri wo kulu kaŋ dumi no go ni se a ga te. Ni ma ka ne, ni ma ka tomtom biize hinzo. Da ni tomtom biize hinzo ga kar ne, ni ga di nangu kaŋ i ga ne ni se new group, ne mo ni ga di i ga ne ni se new conversation. Ma naani ya-cine. Za ni naani ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di sohõ, ni ga ka a ga kande ni nimerey do ya-cine, manti groupe créer yaŋ no. Mate kaŋ cine wo-din, nimerey no, ni ga fizagu, sohõ ni ga fizagu nimerey kaŋ se ni ga ba ma message din sambu ga ba day, i kulu marganta. Hala misali, ay ma kay ma fizagu wane, wane yaŋ wo kulu. Ay ga fizagu wane yaŋ kulu. Ngey ne ya-cine. Sohõ ni day no ga bay borey kaŋ se ni ga ba ma message sambu i kulu marganta. Sohõ ni ga ka ni cocher i boŋ ya-cine. Da message no ni ga samba, da vocal no, i kulu marganta day a ga te. Sohõ mate kaŋ cine ni go ga di ni cocher ya-cine hinne, ni ma ka ne haray wo kaŋ ni go ga di neewo nangu kaŋ ni go ga di boogu izo go no, ni ma naani ya-cine. Sohõ za ni naani ya-cine, da araŋ di boro 32 no. Sohõ a ma ye ma te ya-cine. Struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted. My heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di nga ne ya-cine, sohõ ay na samba a koy ya-cine. Kaŋ ay na samba a koy ya-cine, sohõ borey din kulu marganta do no a ga te. Ni wane ne wane a ga hima ni se groupe, amma borey din wo do a ga koy i se a folloŋ-folloŋ, i si di kaŋ daŋ groupe ra hala alhaali no, inshallah. Inshallah, mate kaŋ cine i ga te da ne, ay ga ne araŋ se assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, no groupe din wane, chaîne wo wane ra ka araŋ sintinay mo, iri ga ŋwaaray nga alfarma ma naani iri se abonné. Araŋ ma bi day partager araŋ wane ɲa ka fo siney se, ngey wane WhatsApp groupey ra, Facebookey boŋ, Telegramey boŋ. Araŋ ma si dinya mo, waati kulu kaŋ cine araŋ na video guna ka ban araŋ di a kaanu araŋ se, araŋ ma kambe ɲo din naani se, araŋ wane kambe ɲo din naani, araŋ ma no ga te video kaŋ iri go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga naŋ iri mo ma fisi-fisi ka kande araŋ se video taji, inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.